ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮ ᱫᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱫᱚ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚ? ᱟᱥᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱮᱥ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱮᱥ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ ᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱷᱩᱛᱱᱟᱹ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱚᱠᱛᱟᱧ ᱠᱚᱯᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱤᱧ ᱠᱚᱥᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱥᱮ, ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱡᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱜ ᱨᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱡᱚ ᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟ᱾ ᱟᱡᱚ ᱜᱚᱫ ᱢᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱟᱵᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱪᱟ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱢᱚᱪᱟ ᱦᱟᱹᱥᱩ, ᱰᱟᱴᱟ ᱦᱟᱹᱥᱩ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱚ 18 ᱠᱷᱚᱱ 25 ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱪᱮᱫ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱢᱮᱪᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱢᱮᱪᱚᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱰᱟᱴᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱢᱮᱪᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱢᱟ ᱢᱮᱪᱚᱨᱚᱜᱼᱟ ᱫᱚ, ᱦᱟᱹᱥᱩᱢ ᱥᱟᱢᱵᱲᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱥᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱩᱴᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱟᱹᱞ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱠᱟᱨᱚᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱹᱦᱩᱸ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱜᱷᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱤᱵᱽ ᱜᱷᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱛᱤᱧ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱠᱚᱵ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱦᱟᱵ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱩᱪᱨᱟᱹ ᱯᱟᱯ ᱠᱚ ᱧᱩᱨᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱜᱚᱲᱚ᱾ ᱵᱟᱪᱟᱣᱟᱜ᱾ ᱥᱟᱢᱩᱪ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱥᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ, ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱩᱴᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚ? ᱫᱟᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵ ᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱩᱴᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱠᱩᱲᱟᱹ ᱨᱮ ᱰᱟᱴᱟ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱠᱩᱲᱟᱹ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱦᱟᱵ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱦᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱛᱟᱵᱚ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱴᱟ ᱢᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱯᱮ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱢᱮᱰᱤᱥᱤᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱯᱮᱱ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮᱧ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸᱧ ᱡᱚᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱰᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱢᱟᱧ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱧᱮᱞ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟᱱᱟᱜ ᱥᱴᱳᱨᱤ ᱠᱟᱹᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱚᱞᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱤᱧ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱫᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱩᱱᱤ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱼᱟᱭ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱛᱚ ᱫᱤᱱ ᱪᱮᱫ? ᱵᱮᱲᱟ ᱢᱟᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱯᱩᱪᱩᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱮᱸᱜᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱛᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱩᱥ ᱯᱷᱩᱥ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱲᱣᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱢᱟ ᱞᱟᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱠᱟᱧ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱨᱦᱚᱸᱧ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱩᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱥᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ 3ᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, 2ᱴᱟ ᱨᱮ᱾ 2ᱴᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱫᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ 4ᱴᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ 4ᱴᱟ ᱨᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱴᱮᱱᱴ ᱨᱮᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱹᱨᱤ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱟᱫᱷᱮᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱵᱟᱯᱟᱱ ᱜᱚᱞ ᱟᱠᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱧ ᱟᱬᱜᱚ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱼᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ 7ᱴᱟ᱾ ᱚᱰᱚᱠ ᱚᱰᱚᱠ ᱛᱮᱜᱮ 7:30 ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱡ ᱛᱚᱨᱟᱧ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱛᱟᱨᱟ ᱟᱫᱷᱟ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱷᱤᱭᱩᱡᱽ ᱮᱱᱟ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱨᱮ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱮᱛᱮ ᱥᱩᱫᱷᱟᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱥᱴᱨᱤᱴ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱴᱷᱮᱞᱟᱣ ᱛᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱧᱩᱛ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱪᱮᱫ? ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮᱢᱟᱧ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱥᱟᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱡ ᱛᱟᱨᱟᱧ ᱛᱤᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱟᱴᱯᱩᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱰᱤᱥᱤᱱ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱨᱟᱱ ᱠᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩ᱾ ᱦᱮᱡ ᱛᱚᱨᱟᱧ ᱨᱟᱜᱟᱜ ᱫᱮᱭᱟ, ᱜᱚᱝ ᱜᱚᱝ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ, ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱞᱟᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱪᱮ ᱡᱚᱢ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱢ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱠᱟᱹᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱤᱧ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱞᱟᱡ ᱨᱮ ᱢᱟ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱜᱮᱥ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱜᱮᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟᱱᱟᱜ ᱫᱟᱹᱞ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧ, ᱟᱫᱚ ᱢᱩᱡ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱥᱮ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱩᱡ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱸᱫᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟ ᱢᱩᱡ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱩᱡ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ ᱴᱟᱭ ᱴᱟᱭ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱜ? ᱦᱮᱸ, ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱜᱚᱜᱚᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱭᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱭ ᱛᱟᱵᱤᱱ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱭ ᱵᱤᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾" ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱛᱟᱭ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱭ ᱡᱩᱛᱨᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟᱨᱥᱚᱞ ᱢᱟᱜᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚᱞᱤᱧ ᱟᱱᱵᱚᱠᱥᱤᱝ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱥᱳ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱢᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱥᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱨᱟᱭ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱨᱮᱴ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱨᱟᱭ ᱢᱮᱥᱳ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱜᱟᱣᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱵᱚᱦᱤᱧ ᱢᱟᱜᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ 114 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ ᱪᱟᱨᱴᱤ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱵᱩᱠ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱨᱤᱯᱷᱤᱞ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ 10ᱴᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱰᱨᱚᱭᱤᱝ ᱠᱚ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ, ᱪᱮᱭᱟᱨ ᱠᱚ, ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱠᱚ, ᱵᱚᱞ ᱠᱚ, ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱰᱨᱚᱭᱤᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱨᱚᱭᱤᱝ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱰᱷᱚᱰᱟ ᱰᱷᱚᱰᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱜᱟᱨᱟᱭ, ᱰᱷᱚᱰᱟ ᱰᱷᱚᱰᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱫᱮᱵᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱩᱦᱤ ᱛᱟᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱩᱦᱤ ᱛᱟᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟ? 0, 1, 2 ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ 1, 2 ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ 1, 2 ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱞᱟᱥ ᱢᱟᱭᱱᱟᱥ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ 1, 4, 1 ᱢᱟᱭᱱᱟᱥ 1, 2, 1 ᱢᱟᱭᱱᱟᱥ, ᱥᱚᱨᱤ ᱵᱟ, 1 ᱯᱞᱟᱥ 2, 3, 1 ᱯᱞᱟᱥ 1, 2, ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱮᱥᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ABCD, ABCD ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱷᱨᱩᱴᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱮᱱᱤᱢᱟᱞ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱨᱦᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱠ ᱥᱴᱳᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱢᱮᱥᱳ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱚᱰᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱚᱴᱟ ᱨᱟᱪᱟᱭ ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱤᱯᱷᱤᱞ ᱞᱤᱠᱩᱭᱤᱰ ᱵᱟᱞᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱜᱟᱨᱚᱜ ᱫᱚᱠᱚ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱯᱮᱱ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮᱥᱮ ᱫᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱟᱹᱬᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱤᱬᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱤᱬᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱤᱬᱤᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ 114 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ ᱢᱟᱜᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱛᱟᱞᱟᱝ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱯᱮᱱ ᱥᱟᱵ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱪᱮᱫᱟᱭ ᱠᱚᱠᱚᱞᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱩᱞᱴᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱜᱮ ᱩᱞᱴᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟᱭ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱩᱞᱴᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱢᱮᱰᱤᱥᱤᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱜᱤᱧ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱰᱤᱥᱤᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱵᱚ ᱦᱚᱞᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱫ ᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱚᱜᱚᱡ ᱵᱟᱵᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱤᱵᱽᱜᱷᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱢᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱚᱞᱚ ᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱩ ᱧᱚᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱛᱮᱢᱟ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱚᱞᱚ ᱫᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱞᱩᱴᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱫᱩᱵᱽᱲᱩ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮ ᱫᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱫᱚ ᱠᱩᱰᱩ ᱦᱚᱸ 3000 ᱜᱮ ᱟᱨ ᱯᱟᱹᱴᱷᱤ ᱦᱚᱸ 3000 ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ 3000 ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱮᱰᱵᱷᱟᱱᱥ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱱᱯᱷᱟᱨᱢᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱟᱛᱮᱱ ᱮᱰᱵᱷᱟᱱᱥ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱰᱩ ᱪᱮ ᱯᱟᱹᱴᱷᱤ ᱟᱯᱮᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱯᱮ, ᱟᱯᱮᱜᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱛᱮᱱ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱟᱛᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ 3000 ᱴᱟᱠᱟ ᱥᱩᱢᱩᱝ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱪᱟᱥ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱹᱥᱩᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱨᱚᱯᱷᱤᱴ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱠᱚᱴ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱟᱠᱚᱴ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱫᱟᱞᱟᱭ ᱫᱟᱞᱟᱭ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱩᱸᱰᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱢᱩᱡ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱩᱡ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱛᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱚ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱡᱤᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱤᱧ ᱛᱮᱦᱮᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱷᱚᱥᱲᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱩᱯᱟᱹᱞ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱩᱯᱟᱹᱞ ᱪᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮᱫᱚ, ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱩᱯᱟᱹᱞ ᱵᱟᱦᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱦᱮᱸ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱟᱜᱟᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱚ ᱥᱮᱵᱽ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ, ᱩᱛᱩ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱨᱩᱭᱞᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱤᱞᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱰᱟᱴᱟ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱩ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱝ ᱯᱮᱨᱮᱡᱮᱜᱼᱟᱭ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱩᱢᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱧ ᱨᱮᱭᱟᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱛᱮᱢᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱥᱩᱞᱩᱡ ᱥᱩᱞᱩᱡ ᱥᱚᱨᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱵᱟᱪᱮ ᱢᱟ᱾ ᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱩᱢ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱩᱨ ᱨᱤᱱ ᱜᱚᱸᱜᱷᱟ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ᱾ ᱜᱚᱸᱜᱷᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱫᱮᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱡ ᱯᱩᱨᱤ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱢᱮᱥᱮ ᱜᱚᱸᱜᱷᱟ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱩᱨ ᱠᱚ, ᱦᱳᱭ, ᱫᱮᱡ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱡ᱾ ᱫᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱚᱸᱜᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱚᱝ ᱛᱮᱫ ᱮᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱫᱮ ᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱦᱟᱱᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱧᱡᱩᱥ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱛᱟᱨᱟ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱜᱚᱸᱜᱷᱟ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ᱾ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱞᱮ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱨᱚᱢ ᱱᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱰᱟᱴᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱜᱩᱨᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱯᱟᱹᱜᱩᱨ ᱯᱟᱲᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱮᱥ ᱡᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱛᱮᱜᱮ, ᱪᱟᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱮᱨᱟᱹᱧ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱛᱮ ᱜᱮᱨ ᱯᱟᱲᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱷᱩᱝᱜᱽᱞᱤ ᱛᱷᱩᱝᱜᱽᱞᱤ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱱᱤᱧ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨᱤᱧ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱚ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ ᱦᱟᱴ ᱥᱮᱫ, ᱵᱤᱥᱩᱭ ᱦᱟᱴ ᱥᱮᱫ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾